Tanaki ka orora kari. Nab kari dom micharo Maria Jisas lema pokomira kari lemo. Matthew chapter 1, 18 ikolo 25 lo ko arika mia Jisas lema Maria ya arkomira. Kari lemo nabo micharo nabo tanaki mo orora kari lemo micharo. Kari lo kor liaria Maria Jisas pokomira remna. Eya Jisas la komira ya kari lo ko wala lo ko kari tia pon kakiri. Eya du tia tia pon pa yu yawe. Du mai bichang nire. Doko kile ile Herod. Doko nan kari lo mo pon pa. Doko kini ne ina abla. Arika me du tia lo ko kia yu tia la or pakike. Doko lo lira na rwani tia lu tia mo. Wala lo ko wala ma lira na rwani tia mo. Ilo ko kari tia orkorira. Do kari tia orkorira kame, do ko Jisas ma taki chuar mo. Do ko Jisas ma ki chuar mo kari lemo mi nine ine mo korira. Ya orka wala chulumpa na kaire. Ilo ko na nabu mpali mar chawe. Jisas ma moror mo komira ye. Ei Jisas mar map nak manire. Nabu lumpa mar chawe. Eya du kar tia biar ware, kurwani chu ware, ni nura du kar. Doko dom ko ka prai knan ka kari pere kama ma, doko kile mki mkana woro, par biar en pracha, yen nan kari na kaire nan ko, doko kile mki kana woro. Doko kari cha rire, doko na, nabu mar le mar chawe. Tanaki, ana wom kari dom na kai chamo. Jisas lema, aya kora, tab na rwani lemo. Na bom kari dom na kai chale. Kari lo kre. Matthew chapter 2, 13 ikolo 15 na. Do ko ai mar chi tana we. Joseph, do ko Jisas la ka ina ki tia rwa. Jisas la ka yam tare rwa we. Joseph, Jisas la ka yam ta kor. Ara Joseph ma wana wido mom na we. Maria tan komira ya Joseph wa tan do mo panak na rwanire. Oka i Joseph, do ko Jisas la ka ina ki chale ayalwa. Maria Jisas tab komira lo ka arwe. Do ko tab komira lo ko iya nakri den komira. Ini yen tab nak komira. Jisas lo kini ini lo aru, ilo ko nakri ti mare lu. Dok tan kan po ya ria kawe, na gia wan po ya ro. Dok nan tan kan ria ko. Ara dok lu ka po ipo we, ilo ka ya lo primero na lo wano dum arko kuya. Ija Maria Jisas komira lo ko arwe. Kor Jisas lema ar na rwani ria. Du mai blo ko takak tuam dal demo. Satan, o ko mai nu jual do ko iya Herod lo ka aku chore pwa, lo ki chore mkari peire. Ija aya mai ba Joseph ma kari chorire. Aya mai ba Joseph lo kari peire. Do ko kwa me Joseph kana aki. Anak tan ma ana kare. Ijipia. Ar ko krap na kani. Anak tan ma lur chara tak jual mde, kari ari korire. Ne na kanaki, Ijipia na kare. Kor Joseph mar na kire chalde, Ijipia. Ilo kunak manire. Pamanire, pamanire, eya Herod perpelire. Ilo mom kor arwarot na ke, apna kabra. I per na kere, Nasaret ya ngaluk mulu apnia. Derwa, tana kia, kari lo kai marin blana we. Wa mina ine. Maya, Jisas le maya, lulu bu kak jual mdale, perware. Awar kak jual mdale. Jisas le ma, Herod awar kak jual mdale. Eroke, iya kor lo kor na rwanire. Kor lo kor ma rwanire. Do kor ayar war ma, ayar wa kari peire. I do kor ayar war ma pana kere chare. Ya, Ijipia, i pana rwanire. Do kwa, Jisas le ma ayar ki jual me. Lo ka rar na kri ya, i Jisas mta na kurwara. I Jisas lo ko na kri chwa lo kwa, lo ko ka, ar ko ka niri. I ya Jisas le ma, ayalwa lo ka lo mom na rwanire. I ya kwa mai blo ka war ka chwa ndare. O kwa mai blo kre Herod lo prime ma kari peire. Lo ki lwa we Jisas le ma. Lo kwa abra we. O na om kari mom na kaire. O aya mai ba lo ka ro, tana ro Jisas le ma na rwanire. Aokana nore, omiran, omiran, e Jisas ma, ayar wa ter na rwanire arire. Modlero, modlero, e ayar wa na rwanire. I kari chare, Jisas lo kwa, le mom tap komiran, amare Maria tap komiran, na kri, i ni ne, dokra na komira. Dokra na kari ro wo, i ni ne, i na kri na, na kari ro wo. Ao mi ne ine, tena kingera, a wom nan, tena kicha wom nan. A wom irokro, kor lema idin kaniro, kor am ma kononore. Am kor a kononore, kor am tena ruanike. Kor am litija bukakire. Kor am paem tarurawa. Dukam paem ipanuchara kire likowa. Kor am nakoria wire likwe. Kor am akwae ma wire lirare. Peluare. Kor am tena ruanire. Jisas mpona ruanire aro. Am kor mna makisakani lemo. Am Jisas mna makisakani lemo. Ma ya abne me kor pukononore. A ya ma ibe kor lo ka am ma kononore. Awe ma kononore. Am mor lero, am ajini a lero. Am irokro iche wibro. Kor am tap na ruanire. Am mor lero, am kor ken makai kirere. Am ami awar kirere. Kor len makai loko kirere. Uma bo poni ba. Kor tena lua Jisas mna ruanire lemo. Iroke ilulo ko, talka kichol mdalim tawa. Ara ayalwa ara, na ruani wari kete aona. Doko tena ruani kibanwai. Wari wari tena ko kibanwai. Lau ka tiosel mna kere chale. Ipat na kabra. Le, doko na ruani. Itena kia wom nan. Kor na ruani chale. Am irokro, am na payoro. Iya am kor mpla, e kor am tarurao. Tena kia wom, Jisas a wom, a wuri chire awe. A wom wuri cha, a ruka bo chire awe. Dokwa mua ya mia mawe. Abla. Dokwa luel kabo du mia mawe. Abla. Peluare. Jisas am nan po ya abla. Tena ki kokro kabo wuri chemta. Dirunia. Kel kel. Jisas warwe du tena ki. Iya du awe muk tena ki. Jisas, abla mo mwe.